Mông anai tlâo ayŏng adơi kơmơi, Jrai New Free, thư kơ ană ƀôn sang ta. Tui ră anai ƀing Yuan ta ƀuh ră anai ñu rŭng răng mă yơh. Yơh lĕ. Tlâo čô ta ayŏng adơi ta ƀuh lĕ, kơ̆t kênh ñu sa wơ̆t. Tây Đô TV. Pơ kênh sa dơ̆ng lĕ. Việt Vision. Việt Vision. Yua dua boh kênh anai lĕ, ta ƀuh ñu lĕ, kơ đảng cộng sản hă. Yơh lĕ. Sơkai Tây Đô TV anai lĕ, sơkai anai lĕ ñu lĕ lơ 20 anai yơh, Mi trŭn. Brơi kơnuk kơna Yuan anai lĕ tui mă ƀing sem, ƀing khủng bố ñu lĕ. Ngày 20 anai, tháng 7 anai. Samơ̆ ƀing Mi trŭn tơ lăng truyền thông, báo chí thế giới anai lĕ, ƀu djơ̆ Mi trŭn anai mă anŭn, Mi anai pơkra. Mơnuih Tây Nguyên ta hmâo lăm rŭng răng tơlơi djai mơnuih ƀơi lăm lơ 11, lơ 6. Yơh lĕ. Yua anŭn tui ih ƀuh kơ tơlơi lŏn čar kơnuk kơna ñu rŭng răng lĕ hiư̆m pă wơ̆t ñu. Tui ih ră ruai lăng tơlơi ñu hil kơ ta, ƀu hil kơ ih, ƀing ta ayŏng adơi ta. Sơnai wơ̆t ñu. Tơdah drơi hmư̆ klei phung ƀing cộng sản anai lĕ. Yơh yơh. Mi rai mă ta, pơdjai ta, ñu laĭ. Biă dah ih ƀuh, ih thâo yơh klei anŭn. Si ngă, drơi ƀuh drơi thâo. Chính Phạm Ngọc Việt 22 tháng 6 yơh. Nao hưn kơ Liên Hiệp Quốc, kơ Mi, ti čar Amrik dih. Si Mi laĭ, dŏ anai ƀu djơ̆ khủng bố ôh. Sắc tộc đuč, ih ƀuh yơh. Lĕ ih laĭ kơ hmei, hlơi pô mơnuih dơ̆ng mơ̆ng čar Mi, nao lãnh đạo chỉ huy Dak Lak tuh phao djai mơnuih. Ti ƀô̆, ti dŭng, ti lă. Ih ƀuh yơh. Dŏ anai ƀu djơ̆. Sơnăn mơ̆ ruai anai. Nao họp ti Hà Nội, arăng trŭn ruai anai. Họp hrĕ mă găp ta pơ anai ñu laĭ anŭn. Wơ̆t wĭt kơ ñu tơ Việt Nam. Dễ gì đâu ba, Yuan laĭ. Chưa chắc đâu. Ih ƀuh yơh. Mơsĕ sơnăn. Sơnăn jih jang tơlơi anŭn. Tơlơi ñu lĕ, čang ƀing djai ană Đêga čư̆ čang drơi. Čang arăng laĭ drơi pirat. Ƀiădah arăng hmâo laĭ pirat, kơ Mi ñu pơpŭ lah. Sơnăn si ngă, ñu kăt gĕp rup kơ lu srăk. Si ñu pia, Tây, Tây sia, Tây TV hă? Nah, Tây Đô. Tây Đô TV. Tây Đô TV. Ơ yơh. Dŏ Việt Vision, phung ti ñu hă, kênh cộng sản anai anŭn. Ih ƀuh yơh. Ñu ngă anŭn lĕ, si ngă, ñu mơsĕ Yuan laĭ dŏ rung cây nhát khỉ, ñu čang hmei huĭ, ñu Čang hmei kơdŭn. Đăm lŏ blŏ ôh, đăm lŏ hưn dah ôh klei ñu ngă yơh hmei huĭ. Tơdah hmei huĭ, hmei huĭ mơ̆ng ưm lĕ. Dơ̆ng hmei ka ngă tơ̆, hmei ƀu huĭ ôh. Hmei thâo lĕ, lŏ hmei ngă. Hmei thâo lĕ, hmei jao jih sem lĕ, hmei dah ñu mă, ñu djai yơh. Dah ñu rông hmei, hmei blŭ sơnai yơh. Ñu rai pơ anai, ta, ñu rai pơ anai, ta ƀai kơ mă ñu kơ luật mă, kơ luật quốc tế, Ta ƀai mă ñu. Mă ñu, čar Rai. Ih ƀuh yơh. Kăn hmei huĭ kơ ñu. Anŭn drơi ƀuh jih jang klei ñu blŭ. Hrơi anai arăng nao trŭn si ngă ñu thâo mơ̆ dơ̆ng mơ̆ng ngày 17 tháng 6 arăng čang nao trŭn 700 tên. Nhà báo thế giới. Nhà báo độc lập. Ñu brơi ôh. Yơh, yơh. Ñu laĭ dŏ hlơr. Ih ƀuh yơh. Arăng čang nao lăng anŏ tuh phao dua anŏ anŭn. Ia Tur, Ia Tiu. Tơdah Mi ñu nao, ih thâo mơ̆, si ngă Mi čang. Yua mục đích Mi nao. Yơh. Mi djŏ nao hlăp ôh. Chính cộng sản laĭ Mi đi tới đâu là nổ tới đó. Yua ngă, ñu kơtư̆ juă drơi, ñu ƀing djai drơi. Mi mơ̆ hlăp kơ ñu ôh. Yơh lah. Pap ñai ih cộng sản Việt Nam. Ih mơ̆ dưi hlăp ôh. Ih kăn dưi luar, ih kăn dưi lêng lĕ. Mi mơ̆ hmâo mluk ôh. Mi rất khôn đấy, rất thông minh đấy, đàn anh của thế giới đấy. Ih lăng yơh. Hrơi anai, si ngă, lŏn čar Việt Nam, ih kơblang lĕ, tơdah mơ̆ blah ôh ih mŭt kâo. Cộng sản Việt Nam. Nếu mơ̆ mơ̆ blah ôh Việt Nam ih mŭt kâo, ih kơblang lĕ. Yua ngă, dŏ jih năk lĕ wa ñu. Jih năk lĕ. Năk tal sa, 2001, tal dua, 2004, 2008. Jih lĕ, hết lĕ, ôn hòa hết rồi. Chỉ còn tuh đuč, đánh đuč, ih kơblang yơh. Sĕ mơ̆ng kơi kơ blŭ ih kơblang lĕ. Đây là Cộng sản Việt Nam. Prap 2023 ấy, ngày 11 tháng 6 vừa qua, đấy yơh. Yơh lĕ. Lơ̆m rai đăp blip, pơđuh yơh. Ƀuh yơh. Răng tơt đăp pơnah công an anai. Nah, yơh. Ih kơblang lĕ. Tương lai pơnap dơ̆ng ta ƀuh yơh. Nah. Yơh, tơm hrơi lĕ yang hăm brơi tơ yang tơ ai. Ih lĕ ƀum nŭ, ƀum nŭ mơ̆ čŏk tơklông wĭt tơklông nă, kơlŏh nă hă thâo čai. Nă, tơm tui yơh. Nă, ih ƀuh yơh. Kăp nă yơh nă. Ih ƀuh yơh. Chính Nick Xiêm Minh laĭ mơsĕ mơ̆ wa ñu. Ih si mơsĕ hơnĭk dŏ Tây Đô TV anai. Việt Vision anai yơh, mưč ƀai tơm drơi. Ñu laĭ ih dŏ ur, tơ ih dua, tơ ih tlâo ur, čă dŏ năp groh pơm nao nŭ, yơh, ñu laĭ. Dŏ groh čă năp pơm nŭ, ñu mơ̆ thâo mơčah ôh, ñu laĭ. Ur mang mơ̆ gơ̆, ñu laĭ. Yơh. Liên Hiệp Quốc, ih laĭ kơ ñu, ñu laĭ kơ cộng sản, laĭ mang mơ̆ gơ̆, cộng sản mơ̆ hmư̆ mơ̆ thâo jing ôh. Yơh lĕ. Bi dah yơh anai lŏ mă hă, yơh pia gê teh teh mă arăng lăm mă akam, nah yơh ƀuh mơnŭ. Čah yơh, rŭ ƀâo tŭk tŭl yơh, ih ƀuh yơh. Sơnăn hmei ur ñu mơ̆ drah, mơ̆ mục đích. Lĕ lŏ hmei ur hmei laĭ mơ̆ wa ñu. Mlan 6, mlan 7 arăng srăng pơkra, si dêh ƀuh kơ mơnit pul. Yơh mơ̆. Thik yơh yơh. Hrơi anai arăng nao trŭn yơh. Arăng nao duah yơh. Si arăng duah, arăng duah kơ klei djai ană Đêga čư̆ čang drơi. Nguyên nhân nào ñu djai, là nguyên nhân nào ñu hành động chạy seret. Chính cộng sản đàn áp sắc tộc, tôn giáo, nhân quyền. Tôn giáo không có tự do, bắt thầy Y Krech Buôn Giá, thầy truyền đạo Y Krech Buôn Giá. Còn đất đai lấy xe ủi hết cái nhà những người Đêga bản địa ở đó, rồi tức nước vỡ bờ, vác khẩu súng AR-15, AK bắn luôn. Đó, thấy chưa? Snăn jih jang tơlơi anŭn, anŭn đảng cộng sản Việt Nam. Mơi mơ̆ huĭ kơ lĕ ƀă. Chúng mày hãy đợi, hãy đợi cho xem đi, người dân sẽ đối xử với đảng như thế nào. Yơh lĕ. Snăn wa ñu. Yơh lĕ. Bơ ih đơi hiư̆m pă lĕ, ih ƀuh kơ tơlơi anai lĕ, hmâo hloh mơak mơ̆ arăng trŭn dih, kơ ană arăng, kơ ană mă bruă ƀôn sang ta. Ih lĕ kơtang biă kơ ană ƀôn sang ta. Ñu tơ Yuan ñu lĕ anŭn. Čang brơi Mi nao mơ̆ rai mă abih mă Mi. Mă tơtla mơ̆ anai. Tơlơi Mi mă ƀuh yơh mă mơ̆ng Mi tơlơi. Tơlơi Mi phôn ñu. Mi lĕ mơ̆ng phôn ñu. Tơlơi ƀôn sang tŭk čar Mi dih, yơh ñu pơmă lĕ abih mă. Lakơ, lakơ. Dih lu lakơ. Anŭn Mi čang trŭn pơ anŭn yơh lĕ. Ñu trŭn yơh, ñu čang tơjuh mơnuih pô lŏn. Ñu lĕ kơ ta khŏng ƀô̆ anŭn. Anŭn Mi trŭn nao. Anŭn Mi trŭn kơsem lĕ, juă lĕ. Lĕ ta khŏng ƀô̆, lĕ anŭn ta lĕ, čơrai đoàn kết ñu lĕ, pha roi ñu lĕ. Hlơi mă krư̆ ta, hlơi mă pơdjai ta. Arăng tơjuh, anŭn arăng tơjuh, arăng tơjuh sir. Yơh arăng tơjuh mơ̆ lĕ, yơh ñu puai mơ̆ čang tơjuh mă krư̆, pơwĭt kơ ñu ơ. Yơh arăng mă wĭt, mă krư̆, mă lăi tam mơ̆ lĕ. Arăng ƀu lui ơ. Samơ̆ anai arăng kơsem juă, tơjuh mơ̆. Anai ta lĕ tam mơnuih pô lŏn, jing pô lŏn la lĕ. Ƀu čơlah čơlah, ƀu čar ti lĕ. Čar anai, čar lŏn lĕ. Yơh ta tŭk Thái Lan anai, kơnang kơ čar ping kơ jum jum kiăng pơ ta lĕ. Yơh pet wa khŏm jun tŭk kơnang čar Mi čar Prang dih lĕ. Anai arăng pô lĕ mơ̆ng kơ đa đa lŏ Yuan pla ră. Tơlơi Yuan pla ră, Yuan plư ta, ană ƀôn sang ta. Anai yơh kơ tơlơi kơ hrăm, hrăp yơh kơ ĕp tơi, hrăp yơh kơ sem dlăng lĕ. Kơ tơlơi Yuan ngă. Tăm đe ñu hơ̆ ƀuh, ñu hơ̆ ƀuh yơh, ƀuh anai rĭm hrơi yơh. Ñu thâo. Samơ̆ ană ƀôn sang ta ƀu hmâo tơlơi khĭn ôh, yơh tơlơi tơm brơi tơm dih yơh, ƀing yơh hơm brơi lĕ. Kruh anai, kruh anai mơ̆, anai thâo mơčah ƀu mơnŭ lĕ. Ƀu anai kơ anai ñu pơčah, pơčah lĕ anai, anai ƀâo yơh, angĭn pơh yơh ƀâo yơh, ƀâo brŭ. Ƀâo Mi dih ƀâo. Ƀâo Mi, ƀâo Prang ƀâo yơh, ƀâo brŭ, angĭn pơh yơh. Lăn năm, ñu pơčah anai kơ lĕ, lăn juh ƀâo Mi ƀâo yơh. Ƀâo Mi yơh, ƀâo yơh. Yua anŭn ƀing ta hmư̆ lĕ tlâo čô ayŏng adơi kơmơi tơlơi čun Yuan pia bình luận kơ tơlơi cộng sản anai lĕ, pih pang prăk. Thời cơ chín muồi lĕ. Yua anŭn tơlơi tum klum kơ đảng cộng sản Việt Nam anai lĕ, ƀu hmâo pô hlơi hăi ñu pô. Chính thức, tơkai tơngan ană biă ñu pô yơh. Pơrai. Ngă pơrăm kơ ană ƀôn sang. Lĕ ñu tlưh kơ ñu pô mơ̆n. Ră anai cộng sản Việt Nam anai lĕ, ñu kiăng tơ ană ƀôn sang. Hăng đảng kơ ñu pô người dân mất lòng tin với đảng. Lĕ đảng mất lòng tin với dân. Ră anai ƀuh. Yua hơget lĕ đảng mất lòng tin với dân. Yua ñu mất lòng tin với đảng, đảng mất lòng tin với dân yơh, ñu pia rơdêh dŏ hă anai. Lăm hrơi tơm brơi, mơ̆ng tah mơ̆, lăm ngày 19. Ngày 18 arăng truh, truh rơdêh mơai anai yơh, kah plơi Duč, plơi Li dih, plơi Li. Lĕ tơ̆ng ñu truh mă mơ̆ng tơlơi Kon Tum, truh pơ Phú Yên. Tar ƀar tơ̆ng ñu truh. Tui ñu iâu đah hrơi anai lĕ ñu iâu pơƀut anai, ñu họp ƀơi anai hội nghị anai lĕ. Ñu bưp ƀing tơpul hội nghị ƀing mơ̆ng Mi dih. Phó tổng thống. Ñu bưp ñu iâu, ih thâo ñu iâu ƀing Jrai ta lĕ ƀing đại diện với sắc tộc. Tây Nguyên anai, Gia Lai anai, Đắk Lắk anai, Đắk Nông anai, Kon Tum anai, Lâm Đồng, mia tơpul, ñu iâu 5 tỉnh Tây Nguyên. Kiăng mă ƀing anŭn yơh, ñu ƀia đỡ đạn, brơi tơ ñu lĕ đại diện quốc tế. Yua anŭn ta ƀuh ayŏng adơi. Anŭn ñu mĭn ñu ngă tơlơi anai lĕ ñu mĭn ñu kơm, ƀu ôh arăng thâo pih lĕ. Khă dah ñu ngă kơ dih kơ anai ta mơ̆. Yua anŭn dah ñu. Tui tơ̆ng kơ ƀuh lĕ ñu mă ƀing anŭn ngă đơ brơi kơ ñu hơi. Pơhiăp. Yua lĕ ñu gơi kơ nao lĕ. Samơ̆ mă ƀing ană plơi anŭn 5 tỉnh anai tơ̆ng mơ̆ đơ brơi kơ ñu hơi. Anai tơlơi pla arăng ƀuh yơh lah. Arăng ƀuh yơh. Anai tơm brơi tơm dih ñu lĕ kơ nao pơ sang Mi. Pơ sang ta, lu ƀôn lan ta ñu lĕ. Tơm brơi mă ju puai tơ̆ng. Tơm brơi ñu puai tơ̆ng. Ƀơi lĕ ñu mơ̆ bruă, mơ̆ hơi brơi ñu ngă bruă wĕ, tơm thâo tơ̆ng ôh. Ñu čang wĭt wĭt mơ̆ hĭ lĕ ñu lĕ. ñu čang wĭt tơ̆ kơ mơi ngă bruă hră ñu lĕ. Khŏm ƀuh yơh, ñu thâo lĕ plơi ñu lĕ. Ñu plơi mĕt wa khŏm tuan tơ̆ng. Ñu huĭ ih hĕ, ta anai ih lĕ ƀuh lĕ ta ayŏng adơi ta anai. Tơ̆ tui, ƀu riăng ih dih gah tui. Ih mŭt kơ mă, ih ƀu ôh lui, ƀu tui tui ƀuh. Ta ƀuh yơh, ta tui plơi. Anŭn cộng sản anai lĕ ñu ƀu huĭ ôh ƀing rơgơi lah. Ñu huĭ ƀing tŏ anai, ƀing kiăng rơmô, arăng rơmô ñu huĭ. Tui ih anai ƀuh mơ̆. Ƀu thâo, ƀu thâo, kâo mơsĕ ƀuh wai anai kơ mơ̆ hĕ bác sĩ. Ñu huĭ ƀă. Pơ ta anai huĭ kơ, huĭ ta kơ anŭn ƀu thâo anai pơ ñu huĭ kơ mơi. Ih ƀuh yơh, yua anŭn ñu huĭ kơ tơlơi sự thật. Ñu huĭ hăng tơlơi sĭt. Kơnuk kơna cộng sản ñu ƀu huĭ ôh ih ta rơgơi. Ñu huĭ kơ ta ngă. Yua anŭn anai ñu rŭng răng mă yơh. Yơh lĕ. Ƀing Mi đưm dih ñu huĭ hạt nhân anai. Yơh. Dah djăp čar thế giới anai. Hă anai lĕ cộng sản ñu ƀu huĭ hạt nhân ôh. Ñu huĭ kơ ană ƀôn sang ta pơtô arăng mơ̆n anŭn ñu huĭ. Mơi kơ dơ̆ng rŏh rĭ hrơi ñu huĭ mơ̆n. Anai, anŭn snei dah. Wa ñu. Sĭ mơ̆ huĭ, ih ƀuh yơh. An ninh Việt Nam. An ninh Việt Nam tốt nhất ñu lĕ, ih ƀuh yơh. Mă mơ̆ tinei ôh, Việt Nam jăk snăk. Ƀiădah sĭ ngă hrơi anai an ninh Việt Nam vô hiệu hóa. Vô hiệu hóa. Ngày 11 tháng 6, 2023. Tŏh yơh. Yă AR lăm yơh, yă AK năm nah yơh, yă hao, tự chế ih ƀuh yơh. Đó là không còn an ninh nữa. Thấy chưa? Mất an ninh lĕ. Mất an ninh lĕ. Tơdah Prăng nao blah ñu čang nao vùng Tây Nguyên mơ̆n. Mi nao blah vùng Tây Nguyên mơ̆n. Tây Nguyên mơ̆n ñu nao. Ñu pia ñu xâm chiếm được, ñu dŏ, hmâo dŏ ti Tây Nguyên lĕ, coi như ba nước Đông Dương ñu chiếm toàn bộ lĕ. Yơh lĕ. Ih ƀuh yơh. Ñu thua, ñu ăn thua djơ̆ djang. Hrơi anai mơ̆ tŏh ti Tây Nguyên anai, ih ƀuh yơh. Đó, sa. Dua lĕ mơ̆ tơ̆ng anai sĭ ngă, msĕ si ih laĭ kơ anai wa ñu, Dak Lak iêu đại diện kơ Dak Lak ti quốc hội tih. Nao tuôm hŏng msĕ si ala čar rơngiao. Phó tổng thống Mi đó yơh. Hrơi anai. Ih ƀuh yơh. Sa, dua Lâm Đồng nao, ăt nao Lâm Đồng mơ̆n. Gia Lai nao Gia Lai, Pleiku nao Pleiku mơ̆n. Msĕ si Kon Tum. Đắk Nông nao Đắk Nông, Kon Tum nao Kon Tum, jih năm tỉnh. Jang ngă. Pioh msĕ si đối phó hŏng msĕ si dŏ. Ñu luật quốc tế anŭn. Luật quốc tế anŭn, ih ƀuh yơh. Tơdah anai lĕ Dak Lak sĭ ngă, hrơi anai sĭ ñu hmâo diễn biến xảy ra snăn ñu sắp xếp lĕ. Dŏ msĕ si quốc hội ñu ti Dak Lak anŭn. Lĕ pô ñu dưm lĕ. Anŭn ñu blŏ. Đối phó hŏng cộng sản, ñu pơtô lĕ. Ñu sắp xếp yơh, dàn xếp lĕ. Ñu pơtô. Čang arăng laĭ Dak Lak mơ̆ tinei ôh, jăk, giàu lắm, đẹp lắm, ti giàu ti đẹp. Ti tốt, ngày 11 tháng 6 nổ rồi. Thế giới biết đến rồi. Rồi à? Ih ƀuh yơh. Jih jang tơlơi anŭn Gia Lai msĕ, Kon Tum msĕ, người ta không nghe. Đó, anŭn hrơi anai kâo tuôm laĭ lu blư̆. Rơnŭk kơna Cộng sản Việt Nam, dơ̆ng jih thơi lĕ. Dơ̆ng jih rơnŭk lĕ, dơ̆ng jih gưl lĕ. Rồi à? Đảng Cộng sản Liên Xô là 50 năm, từ năm 45 cho đến năm 90 là sụp đổ, đổ kinh đô cả. Bây giờ, Đảng Cộng sản Việt Nam gần 50 năm, tức là 48 năm. 48 năm, còn 2 năm nữa thôi. Năm 975 cho đến bây giờ là 48 năm, còn 2 năm nữa thôi là cũng hết, kết thúc. Kết thúc là hết chế độ, tức là không còn chế độ cộng sản nữa. Đúng. Ƀiădah jih jang tơlơi sĭ ngă, Cộng sản Nga Xô, Lenin, Marx, Engels, dân đói, dân nghèo, dân khổ, rồi làm cho dân khổ hơn nửa thế kỷ, 50 năm. Đảng Cộng sản đây cũng vậy, làm cho người Đêga chúng tôi khổ 48 năm. Đó, không chịu đựng được nữa. Buộc phải nổ ngày 11 tháng 6. Ih ƀuh yơh. Jih jang tơlơi anŭn, kâo đã tuôm nhắc đến lu blư̆. Đảng Cộng sản Liên Xô thế nào? Dân đói, dân khổ, dân nghèo, đó tại Lenin. Đó. Nó chỉ nửa thế kỷ là sụp đổ rồi, thoát rồi. Còn chính Việt Nam, dân Đêga là người bản địa đang đói khổ, đang khát, đang nghèo, đang đói, đang rách. Tại vì nếu họ có đất làm nương rẫy thì họ, cái mưu kế của họ tịch thu hết đất. Đúng. Nếu họ xây nhà, mưu kế của họ, Cộng sản Việt Nam, lấy xe ủi, ủi cái nhà như cái chị bên Buôn Lê A đó, bên Buôn Lê B, phường Ea Tam, thành phố Buôn Thuột đó. Như cái chị ở bên Buôn Chuor, Krông Bông, như cái chị gì mà bên Krông Năng, xã Ea Hồ, huyện Krông Năng, tỉnh Đắk Lắk. Buôn Ngoan, xã Ea Hồ, huyện Krông Năng, tỉnh Đắk Lắk. Đó, như cái chị mà bên Buôn Rao, xã Chư Né, huyện Krông Búk, tỉnh Đắk Lắk, tịch thu hết cái đất của chị đó, rồi phân lô bán nền. Đấy. Dân sao chịu đựng được. Nhưng chỉ có cái chị đó ngồi khóc thôi, la làng, chỉ biết đăng trên Facebook thôi, kêu cứu, kêu bác Trọng cứu, nhưng không cứu, tại vì họ nói là nhất quỷ nhì ma thứ ba học trò, tức là từ ông Trọng đề ra không giải quyết, không gọi là không ủng hộ, không gọi là không ngăn chặn, cứ bật đèn xanh cho chính quyền Cộng sản Việt Nam tự do bóc lột người Thượng chúng tôi, người Đêga chúng tôi. Còn nếu người dân Kinh xuống tranh chấp đất của chúng tôi, lấy nhà cửa chúng tôi trắng trợn như bên Buôn Em Tá, đánh đập xong, bắt bỏ tù xong, 16 người, cả trẻ thơ lẫn người già. Đó, cả bà có bầu, dí điện hôm ngày 21 tháng 4 2023. Chính quyền Cộng sản Việt Nam đã gây ra đó. Dân chúng tôi không cho nhà nước Việt Nam đổ rác thải, đổ axit vào hồ của họ để mà nước sinh hoạt của họ làm nương làm rẫy và đầu nguồn nước sinh hoạt của họ đó, từ bao đời nay, ngăn chặn không cho nhà nước đánh đập, đó, bắt bỏ tù rất là nhiều, cưỡng chế không cho. Đó, từ cái chỗ đó rồi ủi cái nhà chị gì cũng ở bên đó luôn. Nếu chúng tôi, trường hợp chúng tôi làm cho người Kinh của bác Trọng như thế có được không? Chắc chắn là không được, đúng không? Nên cho đến cái vụ đó, ngày 11 tháng 6 2023, rất là bức xúc, rất là tức tối, cho nên xảy ra vụ 11 tháng 6 2023 đó, nó nổ là quý vị thấy chưa? Snăn rơbô, jih jang klei kơnuk kơna Yuăn Kinh tự do, ngă jhat ƀai, čăm biêng ƀuôn sang, nah mjê ƀuôn sang, snăn plah mă lăn lai yơh, čuh pưk sang, rơbô ya, hruê 11 mlan 6, thun 2023 ñu tuh. Leh anŭn tuh, arăng čang hriê dơ̆ng mơ̆ng msĕ si hruê 15, mlan, hruê 17, mlan 6, thun 2023, sa mlan, ti tluôn anai gao. Ƀiădah ñu mơ̆ brơi ôh, snăn hruê anai arăng nao trŭn ti Hà Nội. Truh leh. Truh leh. Si ngă ñu lăng. Trŭn anai, kăp msĕ si trŭn čang mă phung hmei. Dŏ ala Thái Lan, dŏ ala čar Mi, dŏ ala čar Việt Nam, snăn. Dễ gì đâu ba, mơ̆ ƀu mă ôh, tač pă snăn yơh. Dah ih mă tơ̆ng mơ̆ Mi dih hlâo. Lah kơ ih mă tơ̆ng Mi dih lu. Ƀu dih snăn lu. Mi mă tơ̆ng mơ̆ anai dih hlâo ba wĭt Việt Nam. Leh anŭn kơ mă hmei tơ Thái. Mà chưa chắc đâu ba. Hmei wĭt là giống như là Hoàng Trung Hải nói. Nếu tôi có đất, tôi có tiền mua đất, tôi sẽ mua miền Bắc và miền Nam. Tôi không dại dột gì mà tôi mua đất năm tỉnh Tây Nguyên. Đó, tại vì cái chỗ đó, quý vị biết không? Một cái nhà vắng chủ, khi nào chủ quay về, nó sẽ nổ. Tôi không mua. Hoàng Trung Hải đã nói rồi, tuyên bố rồi. Chính xác. Đây, nếu mà tôi về á, quý vị sẽ xem đi, chắc chắn ba người này về. Nếu mà cộng đồng quốc tế cho chúng tôi về, chắc chắn Đắk Lắk sẽ có sự việc xảy ra, chắc chắn là cái chắc. Đó, nhưng tôi chưa về đâu. Nhưng quý vị hãy xem đi, nó có xảy ra không, nó có nổ tiếp không, hãy sẽ xem nhé. Việt Nam ạ. Ok, mông anai bơni, mĕt wa, ayŏng adơi ƀuôn sang, anai hlâo abih mông laih. Anai 17 mơnit, mông mơnit mông ayŏng adơi mĕt laih čun dơ̆ng. Anai pap ñe yua hmâo pô lu ayŏng adơi yua pơnăm kăn. Bơni kơ wa. Laih čăk lu.